ଭିତରେ ଆରାମ ସେ ତାହାକେ ପୁଷାବା। ପୁଷାବା। ଏଇଟା ମାତ୍ର 2050 ଟଙ୍କାରେ ଦିଆଯିବା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ବି ଶସ୍ତା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ନୁ ବି ଶସ୍ତା। ଏତ୍କି ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ। ଇ ରେଟ୍ ରେ ଆପଣ ଖୋଜୁଥିବେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରିପଲ ଷ୍ଟାର ୱାର୍କ ବାଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ୱାର୍କ ବାଲା, ଆମର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ଭିଲ ଷ୍ଟାର ଆସବା, ଆଁଚଲ ରେ ଭିଲ ଷ୍ଟାର ଆସବା। ଆଁଚଲ ରେ ବି ଷ୍ଟାର ଆସବା। ଆଁଚଲ ରେ ବି ଷ୍ଟାର ଆସବା। ଏଟା ବହୁତ ଲୋକ ପଚରୁଥିଲେ, ଏଟା ଆସି ଫିର ଗୁଟେ। ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଫିର ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତ ଆଉ ବଢ଼ିଆ ସଫା ଦିଶେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା। ଆଁଚଲ ରେ ବି ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ। ଷ୍ଟାର ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ବି ଦେଖୁନ୍ ଷ୍ଟାର ଅଛେ। ଷ୍ଟାର ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ରେଟ୍ ତ ଏଟା 10 ଉପରେ ହେଇଥିବା। ବିଲକୁଲ 10 ନା ଟପେ। 9 ଉପରେ ହେଇଥିବା। 9 ଭିଲ ନା ଟଙ୍କା ମିତା ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 8999 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆମେ ଟିକେ ଚେକ୍ କରିଦେମା। ନାଇଁ ନ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଏଥିରେ ନାଇଁ ନ। ପରଭା ଟିକେ, ବୈତ ଟିକେ। ବୈତ ପ୍ଲସ୍ ସପ୍ଟା ଭିଲ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଚେକ୍ ଚେକ୍ ବାଲା ସପ୍ଟା ଭିଲ ଅଛେ। ହେଲା, ବୈତ ଅଛେ, ଉପରେ ପରଭା ଭିଲ ଅଛେ, ମଝାରେ ସପ୍ଟା ଭିଲ ଅଛେ। 7-8 ହଜାର ହେଇଥିବା, ଏନ୍ତା କ୍ୱାଲିଟି କାମ। ବିଲକୁଲ 7000, 8000 ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଦଉଁ ଏତ୍କି ରେ। କେତେ ଦେବେ? ବିଲକୁଲ ମାନେ 6150 ଟଙ୍କାରେ ଦେମା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ରେ? ହୋଲସେଲ ରେ। ଇ ଲାଇନ୍ ରେ ଯେନ୍ତା ଗୁଟା ଏଇଟା ବି ମୁଇଁ 8-9 ହଜାର ହେଇଥିବା ବୋଧେ। ନା, ନା, ଏଇଟା 6150 ଟଙ୍କା। ଡବଲ ସପ୍ଟା, ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଭିଲ 6500 ରେ ଦିଆଯିବା। ପୁରା ହୋଲସେଲ? 6.5 କହୁଛେ, 6800 ରେ। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 6800 ରେ ଏଇଟା ଭିଲ ଦିଆଯିବା। 200 ଆଣିଲେ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ଟା 6800 ରେ ଦେଖୁନ୍, କାଇଁ ଖୋଜିବେ ବେଲେ ଏତ୍କି ଶସ୍ତା। ସମକୁ ଜୁହାର, ଆଉ ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଆମର ରେମଣ୍ଡା ଭିଲେଜ ର ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ କେ। ଆଉ ଆଜି ବି ଫେର୍ କେ ପହଞ୍ଚିଲିନ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ ର ବହୁତ ଜନାଶୁନା ଆଉ ବହୁତ ଫେମସ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ସେଲର, ଯେନ୍ଟା କି ହେଲା ଗୁଲଶନ ମେହେର ଦାଦା ଘରକେ। ତାଙ୍କନୁ ତ ଜାନିଥିବେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ, କେତେ ଶସ୍ତାରେ ମିଲସି, ସବୁନୁ ଶସ୍ତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ବେଲେ ଇ ଜାଗାନୁ ହିଁ ମିଲସି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଘିନବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ବିହାଘରିଆ, ବଡ଼ୁଘରିଆ, କି ଆପଣ ଯଦି ପାର୍ଟିକୁଲାର କେନ୍ସି ଓକେଜନାଲି ଘିନବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ବେଲେ, ପୁରା ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ସାଙ୍ଗେ ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ବହୁତ ଶସ୍ତାରେ ମିଲସି। ଇଟା ହିଁ ସେ ଦୁକାନ ଏ। ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ହପ୍ତା ଭଲିଆ ବି ଇ ହପ୍ତା ବି ଆସିଗଲିନ। ଆଜିକା ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ପୁରା ହ୍ୟାଙ୍ଗିଂ କରିଦେଇଛନ୍ ଆଉ ସେଟଅପ୍ ବି ପୁରା ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଇଛନ୍। ସେଟା ଆପଣ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ପହଞ୍ଚିଗଲିନ। ତ କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ଅଛେ, କେତେ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ମିଲୁଛେ, ସେଟା ଆଗକେ ଦେଖମା। ତ ଭିଡିଓ କେ ବିନା କାଟି କରି ଏଣ୍ଡ ତକ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଭିଡିଓଟେ ହେବା। ଆପଣ ବହୁତ ଲୋକ ଦେଖୁଛନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନା କରବା, ଫେସବୁକ୍ ରେ ଦେଖୁଛନ୍, ଫଲୋ ନା କରବା। ଆପଣଙ୍କୁ ଫେରକା କହି ଦଉଛେ, ଫେସବୁକ୍ ରେ ଯେନ୍ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ପେଜ୍ କେ ଫଲୋ କରୁନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ସେୟାର କରୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ଦେଖୁଛନ୍ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡିଓ କେ ବିନା ଡେରି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା, ଦେଖମା ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ ଗୁଲଶନ ମେହେର ଦାଦାଙ୍କର ଦୁକାନରୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ତାଙ୍କର ଦୁକାନ କେ ଆସବେ ବେଲେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ହିସାବେ ସଜେଇଛନ୍। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସବୁ ଡିଜାଇନର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ଶୋରୁମ୍ ନୁ ବି ଜିତି ଯିବା ଯେନ୍ କ୍ୱାଲିଟି। ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏକ ସେ ଏକ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ପୁରା ହାଇ କ୍ୱାଲିଟିର ଶାଢ଼ୀ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଆଜିର ଭିଡିଓରେ ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍ କମ୍ ଦାମିକିଆ ଶାଢ଼ୀ, ଦାମିକିଆ ଶାଢ଼ୀ, ସବୁ ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ ଅଛେ। ସବୁ ଏକ ସେ ଏକ ବଛା ବଛା କଲେକ୍ସନ, ସବୁ ଇହାନିଟା ପହଞ୍ଚି, ଇହାନି ସବୁଟା ଦେଖମା। ଇଆଡ଼େ ବି ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଦେଖୁନ୍ ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଗୁଦାମ ଦେଖୁନ୍, ତାଙ୍କର ପାଟ ଶାଢ଼ୀର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାରର ଅଛେ। ଏଟା ଆପଣ ଆସବେ ବେଲେ ଦେଖିପାରବେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଲଶନ ମେହେର ଦାଦାଙ୍କର ଦୁକାନ ପୁରା ଇହାନି ବହୁତ ବଡ଼ ହେଇଗଲାନ। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଆସବେ ବେଲେ ଦେଖୁନ୍ କିଛି ଏନ୍ତା ହିସାବ ସେଟଲ ଲାଗିଛେ, ଆପଣମାନେ ଆସିକରି କିଛି ନେବାର ଅସୁବିଧା ନାଇଁ। ତ ଯାଉନ୍ ତାଙ୍କନୁ ପଚରାମା। ତ ଗୁଲଶନ ଦାଦା, ଫେରକା ସ୍ୱାଗତ। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୋର୍ ନାଁ ଗୁଲଶନ ମେହେର, ଗାଁ ନାଁ ହଉଛେ ରେମଣ୍ଡା। ଆର ଦୁକାନର ନାଁ ବି କହୁନ୍। ଦୁକାନର ନାଁ ପ୍ରିନ୍ସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଇନୁ ତ ଲୁକି ଯାଇଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ନେକ୍ସଟ ହପ୍ତା ବ୍ୟାନର ବି ତଲ କରମା। ହଁ, ବ୍ୟାନର ବି ତଲ କରିଦେମା। ପ୍ରିନ୍ସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ପ୍ରିନ୍ସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଆଡ୍ରେସଟା କହିଦଉ। ଆଡ୍ରେସଟା ହଉଛେ ଆମର ଆଟ୍ ପୋଷ୍ଟ ରେମଣ୍ଡା, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବରଗଡ଼, ବ୍ଲକ ଭେଡ଼େନ। ବରଗଡ଼ ନୁ କେତେ ଦୂର ହେବା? ବରଗଡ଼ ନୁ 20ରୁ 22 କିଲୋମିଟର ହେବା। ଆଉ ଭେଡ଼େନ ନୁ 10 କିଲୋମିଟର ହେବା। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁର? ସମ୍ବଲପୁର ଆଡୁ ଯଦି ଆଉଛନ୍ ବେଲେ ଆମର ରେଙ୍ଗାଲି କ୍ୟାମ୍ପ ରୁ 10 କିଲୋମିଟର ହେବା। ରେଙ୍ଗାଲି କ୍ୟାମ୍ପ ନୁ 10 ଆଉ ସମ୍ବଲପୁର ଟୋଟାଲ 40 କିଲୋମିଟର ପଡବା। 40 କିଲୋମିଟର। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଆସୁଛନ୍, ରାସ୍ତାଘାଟ ଯଦି ଜାନି ନା ପାରଲେ, ଉପରେ ଯେନ୍ ନମ୍ବର ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଲ, ମାନେ ଗୁଲଶନ ମେହେର ବୋଲି ବହୁତ ଲୋକ ଫୋନ କରି କରି କହେସନ୍, ଇଟା ସମ୍ବଲପୁର କେ ବୋଲି। ସମ୍ବଲପୁରରେ ଆପଣ ମତେ ଯଦି ଖୁଜବେ, ଗୁଲଶନ ମେହେର ପ୍ରିନ୍ସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନ ଖୁଜବେ ବେଲେ ନାଇଁ ପାନ୍। ରେମଣ୍ଡା କେ ହିଁ ଆସବାର୍ ଲାଗି ପଡବା। ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯେନ୍ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ସୁଁ, ସବୁ ତଲେ ଆଡ୍ରେସ ଲେଖି ଦେଇଥିସୁଁ। ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ଦେଖୁନ୍, ତାଙ୍କର ଆଡ୍ରେସଟା ହେଲା ପ୍ରପର ରେମଣ୍ଡା, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଟା ବରଗଡ଼। ଆଉ ଯଦି ଆସୁଛନ୍ ବେଲେ ବି ରାସ୍ତାଘାଟ ଜାନି ନା ପାରଲେ, ଉପରେ ଯେନ୍ ନମ୍ବର ଦିଆ ହେଇଛେ, କଲ୍ କରବେ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ରାସ୍ତା ବତେଇଦେବେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ ରେମଣ୍ଡା ପହଞ୍ଚି ଗଲେ ବି ଆପଣ ରେମଣ୍ଡା ନୁ ଫୋନ କଲେ ବି। ରେମଣ୍ଡା ୟୁକୋ ବ୍ୟାଙ୍କ ର ଇନକେ ଆସବେ, ଫୋନ କରବେ କି ରେମଣ୍ଡା ପହଞ୍ଚିଲା ବି। ପହଞ୍ଚିଲା ବି ଫୋନ କରବେ, ଯେ ନିଜେ ଯାଇକରି ରିସିଭ କରି କରି ଆନବେ, ଏ ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖି ପାରବେ। ଏଇଟା ତ ହେଲା, ଆଉ ଅନଲାଇନ ମଗାଲେ ପଠାସନ୍ ତ? ହଁ, ମାନେ ଏଇଟା ଘରକେ ଭିଜିଟ କରବାଟା। ଆଉ ଅନଲାଇନ ମାନେ ମଗାବାରଟା ଆପଣ ଭିଡିଓଟା ଆରମ୍ଭ ନୁ ଏଣ୍ଡ ଯାକ ଦେଖୁନ୍। ସାଉଣ୍ଡ ଦେଇକରି। ସାଉଣ୍ଡ ଦେଇକରି ଶୁନୁନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ଟା ଭିଲ ପସନ୍ଦ ଆସବା ସେଟା ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାନେ ନେଇକରି ଆମକେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ରେ ଯେନ୍ଟା ନମ୍ବର ଦିଆ ହେଇଛେ, 9861762352, ସେ ନମ୍ବର ରେ ପୋଷ୍ଟ କରୁନ୍। ଯଦି ଶାଢ଼ୀଟା ଆମର ପାଖେ ଆଭେଲେବଲ ଥିବା, କହି ଦିଆହେବା। ହଁ, କହି ଦିଆହେବା। ଆପଣ ପହଲା ପେମେଣ୍ଟ ଆଡ୍ରେସ ଦେଲା ବାଦ 3 ରୁ 4 ଦିନ ଭିତରକେ, ମାନେ, ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ପହଞ୍ଚି ଶାଢ଼ୀଟା ପହଞ୍ଚେଇ ଦିଆହେବା। ପହଞ୍ଚିଯିବା। ଏଇଟା ଆଉ ବାଇ ଚାନ୍ସ ବେଲେ ଛୁଟି ଫୁଟି ଥିଲା 5 ଦିନ ଲାଗବା, ନା ତ 3 ରୁ 4 ଦିନ ଭିତରେ ପହଞ୍ଚି ପହଞ୍ଚି ଯିବା। ତ ଏଟା ହେଲା ଘିନା ବିକା ପ୍ରୋସେସ। ତ ଆଜିକା କେନ୍ କେନ୍ ଭେରାଇଟି? ଆଜିକା ବିହାଘରିଆ ଲାଗି ତ ପୁରା ସ୍ପେସିଆଲ। ଆଜି ତ ଦେଖିକରି। ଫିକ୍ସ ରେଟ୍, ହୋଲସେଲ ରେଟ୍ ରେ ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଆଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଭିଲ ବହୁତ ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ମାନେ। ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା। ପୁରା ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା। ଆଉ କାଲି ଆମେ ଦେଖମା ପାଟର କଲେକ୍ସନ। ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ଆଉ ବେଙ୍ଗଲୋରୀ ଟିସୁ, ବନାରସୀ ଟିସୁ, କାଞ୍ଜିବରମ, ହାଫ ଟିସୁ, ପିଓର ପାଟ, ଏଇ ସବୁ ଦେଖମା କାଲି। ବାକି ନୁ ଶସ୍ତା ପଡବା କି ମହଙ୍ଗା ପଡବା? ବାକି ନୁ ପୁରା ଶସ୍ତା ପଡବା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ରେଟ୍? ପୁରା ହୋଲସେଲ ରେଟ୍। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଭିଲ, ଆପଣ ଯଦି ଦେଖୁଛନ୍ ଭିଡିଓ, ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଆଉ ଯଦି ସେୟାର କରି କରି ଆଉଛନ୍, ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ଫ୍ରି। ଫ୍ରି। ଫ୍ରି କରିଦେବୁ। ଫ୍ରି। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଯଦି ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରି ଆଉଛନ୍ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ କେ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି special offer, shipping charge free। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଆସୁଛନ୍ ତାଙ୍କର ନମ୍ବରକେ କଲ୍ କରବେ। ତ ଯାଉନ୍ ବିନା ଡେରି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା ଆଉ ଦେଖମା ଭିଡିଓ। କେନ୍ଟା ଦେଖମା ଦାଦା? ପହଲା ଆମେ ଦେଖମା କମ୍ ରେଞ୍ଜ ରୁ ଦେଖମା। ଯେନ୍ତା ଦେଖସନ୍। ହଁ, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଯେନ୍ଟା ରେଟ୍ କହେମି ପୁରା ଫିକ୍ସ ରେଟ୍ ଏ। ଇନୁ ଟଙ୍କାଟେ ଭିଲ ଇଆଡ଼ ସିଆଡ଼ ନା ହୁଏ। ହେଲା? ବାକି ଶସ୍ତା ପଡବା ତ? ପୁରା ଶସ୍ତା ପଡବା। ଆପଣ ମାର୍କେଟ ରେ ଖୁଜି ଆସବେ। ଏଇ ରେଟ୍ ରେ ନାଇଁ ମିଲେ? କାହିଁ ନା ମିଲେ। ଜଣେ ଧୁରିଆ ନୁ ଆଏବା ବେଲେ ତାକେ ପୁଷାବା ତ? ଦେଖ, ଜଣେ ଧୁରିଆରେ ଆସଲା ଭିଲ ପୁଷାବା ତାହାକେ। ପୁରା ଖର୍ଚ୍ଚା ବର୍ଚ୍ଚା। ପୁରା ଖର୍ଚ୍ଚା ବର୍ଚ୍ଚା କରି କରି ଆରାମ ସେ ତାହାକେ ପୁଷାବା। ପୁଷାବା ଦେଖ। ଏଇଟା ମାତ୍ର 2050 ଟଙ୍କାରେ ଦିଆଯିବା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ବି ଶସ୍ତା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ନୁ ବି ଶସ୍ତା। ଏଡ଼କି ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ। ଏଇ ରେଟ୍ ରେ ଆପଣ ଖୋଜୁଥିବେ। ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 2050 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 2050। କେତେ ବଢ଼ିଆ ପେପର ବର୍ଡର ଥାନ। ହେଲା। ଏଇଟା ଇତାର ବ୍ଲୁ କଲର ଭିଲ ଆସବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ କଲର ଭିଲ ଆସବା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍, ହେଲା। 3500, 4000 ଟଙ୍କା ବାଗିର ଦିଶୁଛେ। ପୁରା 3500, 4000 ଟଙ୍କା ବାଗିର ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଏ ରେଟ୍ ରେ ଖୁଜି ଆସବେ, କାହିଁ ନା ପାନ୍। 2050 ଟଙ୍କାରେ। ପୁରା ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ଭିଲ ପୁରା ନାପି କରି ନେବେ। ପୁରା ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି। ପୁରା ଏତକି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଏ। ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ଏଟା ତାନୁ ଜହ ଦାମର। ଟିକେ ଅଧିକା। ଅଧିକାର ହେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ସବୁ ସାଇଜର ଆମେ କପଡ଼ା ରଖସୁଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଯେ ଯେନ୍ଟା କହେବେ। ଯେ ଯେନ୍ଟା କହେବେ ସେ ସାଇଜର କପଡ଼ା ଦେମୁ। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ। ନା ଆସେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 2300 ରେ ଆସବା। ମାତ୍ର 2300 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 2300 ରେ ଆସବା। ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛି ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 2300 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, କଫି କଲର ବି ଅଛେ ଏଟା। ହେଲା? ଇନୁ 14 ତୁମେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ଆଉ ଗୁଟେ, 2050 ର ଆଉ ଗୁଟେ ବାହାରଲା। ଆଉ ଗୁଟେ ପିସ୍ ବି ଅଛେ। ହେଲା? ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ଏଟା ତ ବଢିଆ, ଏଟା ବି ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ। ରାମା ଗ୍ରୀନ ଆଉ ପର୍ପଲ। ପର୍ପଲରେ। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ହେଲା? ଆଉ ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍। 2700 ରେ। 2700 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। 2700, ମାତ୍ର 2700। ପୁରା ନୂଆ ଏଇ ଅପଡେଟେଡ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଏତା ଡିଜାଇନ ମାନେ ବି ଏନ୍ତା ବାହାରି ଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ହେଲା? ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ କଲର ବି ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ସବୁ ନୂଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ, ଲେଟେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଆର ବଡିରେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢିଆ ଅଛେ। ହେଲା? ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏତାର ବିଲ ଦୁଇ ପିସ୍ ଇଟା ବାହାରି ଯିବା। ଦୁଇ ପିସ୍ ବାହାରି ଯିବା। ଦୁଇ ପିସ୍ ବାହାରି ଯିବା। ଏତାର ବି 2700 ଟଙ୍କା। ଏଟା ବି 2700 ରେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହୋଲସେଲ। ଆଉ ଟିକେ ଆଗକେ ଆମେ ତାପରେ ଯିମା। ଆଉ ଟିକେ ଆଗକେ ଯିମା। ତଲେ ରହି ଯାଇଛେ ଶାଢ଼ୀଟା। ଆପଣ ଆଜ ଖାଲି ୱେଟ୍ କରୁଥନ୍, ଆଜକା ପୁରା ଯେନ୍ କଲେକ୍ସନ ଦେଖା ହେବା, ଖୋଜୁଥିବେ। ଆପଣଙ୍କୁ ଆମେ ଭିଡିଓରେ ଗୁଟେ ଲେଖା ଦେଖାସୁଁ। ସେଟା ବିଲ ମାନେ ଫୋନ୍ କରସନ୍, ସରି ଯାଏସି କହେସୁଁ। ପୁରା ବିନା ଭିଡିଓ ଯାଇକି ବିନା ପହଞ୍ଚେ ବୋଲ। ହଁ, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଆଁଚଲ, ହେଲା? ଏ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। 3800। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 3800, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବିଲ ଅଛେ। ସେ 6000 ଟଙ୍କା ଶାଢ଼ୀ ବି ନା ପାରେ। 6000 ଟଙ୍କା ଶାଢ଼ୀର ପୁରା ଏଟା ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ପୁରା ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର 3800 ଦେଖୁନ୍, ହୋଲସେଲ ବି ଶସ୍ତା ପୁରା, ରେଟ୍ ଦେଖୁନ୍, କମ୍ପେୟାର କରି ଦେଖୁନ୍। ହେଲା, ଆଉ ଗୁଟେ ବିଲ ଅଛେ। ପାଞ୍ଚ ପିସ୍ ହେଇଛେ ଏଟା, ପାଞ୍ଚ ପିସ୍। ଗ୍ରୁପ ଶାଢ଼ୀ କଲେ ବି ଚଲବା। ଗ୍ରୁପ ଶାଢ଼ୀ କଲେ ବିଲ ଚଲବା। ମାତ୍ର 3800 ଦେଖୁନ୍, ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍, ନା ତ ଏଟା ଷ୍ଟକ୍ ବିଲକୁଲ ନା ପାନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ, କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଆଜକା ଆଇଛେ। ପୁରା ଲେଟେଷ୍ଟ ଡିଜାଇନ, ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। କଲର ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ ଦାଦା, ପୁରା ଗୁଟେ ପାଟ ହିସାବରେ କମ୍ବିନେସନ। ହଁ, ହଁ, ପାଟ, ପାଟ। ଏଟା ଆଁଚଲ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ପେପର ବର୍ଡର ଥାନ, କେତେ ବଢିଆ ଗଛର ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଛୋଟ ଛୋଟ ଗଛ। 3200 ରେ। ମାତ୍ର 3200 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 3200। ଶାଢ଼ୀର କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍। ଖୋଜୁଥିବେ ଡିଜାଇନର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଦୁଇ ପିସ୍ କହେଲେ ବିଲ ମିଲବା। ଦୁଇ ପିସ୍ କହେଲେ ବି ଦେଖୁନ୍, ତାର ମିଲି ଯିବା, ଷ୍ଟକ୍ ଆଭେଲେବଲ ଅଛେ। ତାପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ତାପରେ ଦେଖମା। ତାପରେ ଦେଖମା, ଏଟା ତ ଆମେ 3200 ରେ ଦେଖଲା, ଦୁଇ ପିସ୍ ଦେଖଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ଏଟା ସବୁ ଅପଡେଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ନୂଆ କଲେକ୍ସନ ଏଟା। ପୁରା ନୂଆ କଲେକ୍ସନ ଏଟା। ଏଟା ଜ୍ୟେଷ୍ଠ ମାସ ଲାଗି ହୋ ଆସି ବସଲା ନ କାଏଁ ଏଟା? ହଁ। ପୁରା ଅପଡେଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଫି ହପ୍ତା ଆମନ ସବୁବେଲେ ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଦେଖ। ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ, ପୁରା ଅପଡେଟେଡ କଲେକ୍ସନ। ପୁରା ଅପଡେଟ କଲେକ୍ସନ। ଖାଲି ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ ଦୁଇ ଚାରଟା ଆଘର ହପ୍ତାଟା ଥିସି, ନା ତ ପ୍ରାୟ ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ଇନ ବି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାସି। ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ସେ ପତାଙ୍ଗି ବାଇ ଦିଛେ ଦାଦା, ପତାଙ୍ଗି, ଜୁଡ଼ା ଜୁଡ଼ା ପତାଙ୍ଗି ବାଇ ଦିଛେ। ହଁ, ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଲେକିନ ନୁହେଁ ପତାଙ୍ଗି। ନୁହେଁ, ଆରେ। ହେଲା। ପଶାପାଲି ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଇତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଇତାର ଦାମ ଆସବା 3600 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର। ଏକ ନମ୍ବର ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, 3600 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ। ଥାନ କହେଲେ ବି ଏନ୍ତା ଥାନ ମାନେ ନା, ସେ 4000 ଟଙ୍କାର ବି ଥାନ ଅଛେ, ଆର 5000 ଟଙ୍କାର ବି ଥାନ ଅଛେ। କ୍ୱାଲିଟି ଉପରେ। ଆର 2050 ର ବି ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଥାନ ଦେଖେଇଛେ। ହେଲା, ଇତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା। ଏ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଇତାର କଲର ମାନେ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଖାଲି ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜ କଲର ଅଛେ, ହେଲା। ପୁରା ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଏଟା ଶାଗୁଆ ଗ୍ରୀନରେ ଦେଖାଲି, ଅରେଞ୍ଜରେ ଦେଖାଲି, ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ଦେଖୁନ୍। ରାମା ଗ୍ରୀନ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍। ହଁ, ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍। ଯେ ତାଙ୍କୁ ଦେବାଲେ ସୁବିଧା ହେବା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆର ଯେନ୍ମାନେ ଘିନି ଆଉଛନ୍ ବି ସ୍କ୍ରିନଶଟ ଧରିକି ଆସୁନ୍ ଯେ ତାଙ୍କୁ ହଁ, ସୁବିଧା ହେବା। ସୁବିଧା, ଟପ୍ କଲା ବାହାର କରି ଆପଣଙ୍କୁ, ଟାଇମ ବି ୱେଷ୍ଟ ଆଉ କଷ୍ଟମର କାଣା କହୁଛନ୍, ମାନେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ନାଇଁ ନେବାର, ପଲେଇ ଆଉଛନ୍, ଆଉ ଏନ୍ତାରେ ଦେଖ, ସେନ୍ତାରେ ଦେଖ, ସେନ୍ତାରେ ଦେଖ, ବହୁତ ମାନେ ବହୁତ ଟାଇମ ସେଠି ଲସ୍। ହଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ପାର୍ଟିକୁଲାର ଯଦି ଆପଣ ଡିଜାଇନ ଭାବିକିରି ନେବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ସ୍କ୍ରିନଶଟ ଧରିକି ଆସବ, ସୁବିଧା ହେବା ସେଟା। ଏତେ ବିଲ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢିଆ ଡିଜାଇନ ଅଛି। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ହେଲା। ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ। ବହୁତ ବଢିଆ ଏଇଟା ଅଛେ, 3000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 3000 ଟଙ୍କାରେ। ମାତ୍ର। 3000, ଦୁଇ ପିସ୍ ଏଇଟା ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦୁଇ ପିସ୍‌ରେ ଆଭେଲେବଲ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ହେଲା, ଏ ଏପଟ ପଟ ଥାନ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏଇଟା ଗଲା ହପ୍ତା ଯେନ୍ଟା ଦେଖିଲା, ପୁରା ନଜରିଆ ସବୁ ବଦଲି ଗଲା ଦାଦା। ଦେଖୁନ୍, ହଁ, ହଁ। ପୁରା ହୁଲିଆ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବା, ହୁଲିଆ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍। ଅପଡେଟେଡ କଲେକ୍ସନ। 3000 ରେ। 3000 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢିଆ ଥାନ ମାନେ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଥାନ ମାନେ ଦେଖାମା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ସବୁ ଆଇଛେ। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତ ଦାଦା ପୁରା ସବୁ ପ୍ରିମିୟମ 3000 ବାଲା, 3000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ କଲରରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଏ ସବୁରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ବଢିଆ ଦେଖୁନ୍, ସବୁରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଥାନ ମାନେ। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ଯେନ୍ଟା ବି ରେଟ୍ କୁହାହେଇଛେ, ଇନୁ ମୂଲିଆ ଝୁଲିଆ ରେଟ୍ ନୁହେଁ। ପୁରା ଫିକ୍ସ ରେଟ୍। ପୁରା ଫିକ୍ସ ରେଟ୍, ହୋଲସେଲ ରେଟ୍। ରେଟ୍‌ରେ ଆପଣ ମାନେ ନା ଭାବୁନ୍ କି ମହଙ୍ଗା ବୋଲି, ପୁରା ଶସ୍ତାରୁ ବି ଶସ୍ତା। ଶସ୍ତାରୁ ବି ଶସ୍ତା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ସେନ ବାର୍ଗେନିଂ ନା ହୁଏ, ସେଥିଲାଗି ଦାଦା ପୁରା କାଟିକରି ଦଉଛନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଆପଣଙ୍କୁ ପୁରା ପୋଷାବା। ଯେନ ବି ନେଇ ଆଇବେ, ଦେଖୁନ୍, ଅନଲାଇନ ବି ମଗାଲେ ପଠେଇ ଦେସନ୍। ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣ ଟିକ୍ ମାରବେ, ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏ ସବୁ 3000 ଲେଖା। 3000 ଟଙ୍କା ଲେଖା, ଦେଖୁନ୍ ପୁରା। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ବିଲେଇ ଥାନ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ବିଲେଇ ଥାନ ଦେଖୁନ୍। ଏକ, ଦୁଇ, ତିନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ କଲର ଭିଲ୍ ଅଛେ। ଏଟା ଅର୍ଡର ଅଛେ ନା ଦାଦା, କେତେ କେତେଟା? ଏଟା ଅର୍ଡର ଅଛେ, ସାତଟା ଅର୍ଡର ଅଛେ। ସାତଟା ଅର୍ଡର ଅଛେ। ଆଇଛେ 10 ପିସ୍। 10 ପିସ୍ ହେଇଛେ। ଆଇଛେ। ବେଲେ ଆଉ ବି ଦୁଇ ତିନ୍ ପିସ୍ ଜନେ ନେମି ବେଲେ, ଦୁଇ ତିନ୍ ପିସ୍, ମାନେ ମିଲିଯିବା। ମିଲିଯିବା, ଦେଖୁନ୍। ଏତାର ଆଉ ଗୁଟେ କଲର ଭିଲ୍ ଅଛେ। ଗ୍ରୀନ କଲର। ଗ୍ରୀନ କଲର, ସେଟା ଭିତରେ ଥିବା, ବିଲେଇ। ସେଟା ହଁ, ମାନେ ବାହାର କରି ଚାର୍ ପିସ୍ ଖାଲି ବାହାର କରୁଛୁ। ଇନୁ କେନ, ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେ ଅଛେ। ଅଛେ, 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 ଦେଖୁନ୍। ହେଲା। ଏଟା, ଏତାର ପ୍ରାଇସ୍ ମାନେ କାଣା ଅଛି? 3400। 3400 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ପେପର ବର୍ଡର ବିଲେଇ ଥାନ, ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପ୍ଲେନ୍ ବାଲା, ସେଟା। ପ୍ଲେନ୍ ବାଲା। ସବୁଥିରୁ ଚଲତି ଡିଜାଇନ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କଲସ ଡିଜାଇନରେ। ଏଟା ଫେର୍ ନୂଆ ଆଇଛେ। ନୂଆ ଆଇଛେ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଆଁଚଲ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ, 3800ରେ। ଆର୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 3800। 3800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଯଦି ଗ୍ରୁପ କର୍ମି କଲେ ବି ଲେବା, ଏ ଦେଖୁନ୍। ମିଲିଯିବା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଗ୍ରୁପ କର୍ମି ବେଲେ ବି ମିଲିଯିବା ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ବାପରେ, ପୁରା। ହେଲା। ଛଟା ସାତଟା ଅଛେ ନା ଦାଦା? ଏ ଦେଖୁନ୍, କଲାଟା ଗୁଟେ ଭିଲ୍ ଅଛେ। କଲାଟା ଗୁଟେ ବି ଅଛେ। କଲା, କଲାଟା ଗୁଟେ ଭିଲ୍। କଲା କି ମେରୁନ ହେ? କଲା ହେ। କଲା। ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ଦାଦା ଏନ୍ତା ମେଣ୍ଟେନ କରସନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଭିଡିଓ ଦେଖଲେ କିଏ ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣ ମାନେ ପାଞ୍ଚ ପିସ୍, ଛଅ ପିସ୍ ନେଲେ ବି ଡିଜାଇନ ମିଲି 3000ରେ। ବେଲୁନ ଡିଜାଇନ। ଏଟା ବେଲୁନ ଡିଜାଇନ। 3000 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଭିଲ୍ କେତେ ପିସ୍ ହେଇଛେ? ତିନ୍ ପିସ୍ ହେଇଛେ। ତିନ୍ ପିସ୍ ହେଇଛେ। ଆର୍ ପିସେ ଅଧେ ଫେର୍ ବାହାରବା। ବାହାରବା ଦେଖୁନ୍। ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଡିଜାଇନର ଦେଖୁନ୍, ତିନ୍ ତିନ୍ ପିସ୍, ଚାର୍ ଚାର୍ ପିସ୍ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏଟା ସେ ଦୁକାନ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଯେନ୍ଟା ଥୋକରେ ନେଇ ପାରବେ। 3200ରେ ହେଲା। ଏଟା 3200 ଟଙ୍କା। 3200ରେ। ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନରେ ଅଛି। ଏ ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍। ହେଲା ଆଁଚଲ। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର 3200। 3200 ଟଙ୍କାରେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଲାଲଟା ଦୁଇ ପିସ୍। ଏତାର ମିଣ୍ଟେ ରହୁନ୍, ଗ୍ରୀନଟା ଭିଲ୍ ଆସିଥିଲା, ଅଛେ କି ନାଇଁ ନ କହି ନା ପାରେ। ନାଇଁ ନ। ନାଇଁ ନ, ଛାଡ଼ୁନ୍। ଗ୍ରୀନଟା ଭିଲ୍ ତାରେ ଆସି ମିଲିଯିବା ଦେଖୁନ୍। ମିଲିଯିବା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଟିକେ ଆଗକେ ଯିମା ଆମେ। ଦେଖୁନ୍। ପେରେ ପେରେ ମଡେଲରେ ଅଛେ। ପେରେ ପେରେ ମଡେଲରେ ଅଛେ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, 4500ରେ ଅଛେ ଏଟା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 4500। ପୁରା ହୋଲସେଲ ଦାମ। ପୁରା ହୋଲସେଲ ଦାମ। ଦେଖୁନ୍, 4500ରେ। ଏଟା ଭିଲ୍ ଦୁଇ ପିସ୍ ଆସବା। ହେଲା? ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର। ପରଭା ଡିଜାଇନ। ପରଭା ଡିଜାଇନ। ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। 4200। 4200 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। 4200ରେ, ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ। 4000। 4000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଏ ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା। ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଧଡ଼ି ବାଲା ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ଏଟା ବିହାଘରିଆରେ ଯେନ୍ଟା ଜହ ଚଲସି, ଇ ଡିଜାଇନ। ହଁ, ଇ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଜହ ଚଲସି, ଦେଖୁନ୍। ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି ପାର୍ଟିକୁଲାର ଦେଖା ହଉଛି, ଦେଖୁନ୍। 4000। 4000 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍। 4000। ବଢିଆ ଲାଗୁଛି। ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡରରେ 4000। 4000। ଯେନ୍ଟା ସ୍ପିଡ ଦେଖାଉଛି, ଆପଣ ପୁରା ଫଟୋ ମାଗଲେ ବି ଗୁଲସନ ଦାଦା ଦେଇଦେବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଯଦି ଫଟୋ ମାଙ୍ଗଲେ ବି ଦେମା, ଲେକିନ୍ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେବା। ୱେଟ୍ କରବାର୍ ପଡବା, କାଏଁ ହେଲେ ବିଜି ଥିସନ୍ ବହୁତ, ସେଥିଲାଗି ବଲେ ଆପଣ ଯଦି ପଠଉଛନ୍ ବେଲେ ବି ଆପଣ ଟିକେ ୱେଟ୍ କଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁରା ଫଟୋ ଦିଆ। 4000। 4000। ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣ ଇଟା ନା ଭାବୁନ୍ ଘରକେ ଗଲେ ଗଲତରେ ମାନେ ଜହର ରେଟ୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ ବୋଲି। ଆପଣ ଘରକେ ଆସୁନ୍, ଯଦି ବି ଜହର ରେଟ୍ ଲାଗିଗଲା ଫୋନ୍ କରବେ, ଆମେ ୱାଜିବ ପଇସା ଆପଣଙ୍କୁ ଫେରସ୍ତ କରମୁ। ପୁରା। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପରଭା ଡିଜାଇନ। ପରଭା ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବି ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। 3700। 3700 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଡିଜାଇନ, ଲାଇଟ୍ କଲର ରେ ଅଛେ। ସବୁରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା। ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। 3700। ଇ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଖୁଜୁଥିବେ, ଦେଖୁନ୍, ଇ ରେଟ୍ ରେ ଆପଣ ମାନେ ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ କାଇଁ ଏଟା ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା। ଦେଖୁନ୍, 3700। 3700 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପରଭାରେ ରାମା ଗ୍ରୀନ୍ ଆଉ ବ୍ଲୁ ଦେଖା ହେଇଥିଲା। ବ୍ଲୁ ଆଉ ରେଡ୍ ବାଲା ଆସଲା ଏଟା, ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ। ଡବଲ ବର୍ଡର ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, 4200 ରେ। 4200 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କ୍ରସିଂ ଡିଜାଇନ କହେସନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। 4200। ଏଟା ବଡି ଦେଖୁନ୍, 4200 ଟଙ୍କା। ଏ ସବୁରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା। ସବୁଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ପଚରା ପିନ୍ଧା ପଡେ। ଚକ ଶାଢ଼ୀ ଏଟା ଆମର। ଟେରାକୋଟା। ଟେରାକୋଟାରେ ଚକ, ଦେଖୁନ୍। ଦୁଇ ପିସ୍ ହେଇଛେ। ଚକ୍ର ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ, ତଲେ ହାତୀ ଥାଇକରି ପାଟ। 4800। 4800 ଟଙ୍କା। 4800 ରେ, ପୁରା ହୋଲସେଲ ଦାମ। ଦୁଇ ପିସ୍ ହେଇଛେ। ଆପଣ ନେଇ ପାରବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। 3800। 3800 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ ତ ଦେଖା ହେଇଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଶାଢ଼ୀ ବହୁତ ସାରା ଦେଖାବାର ଅଛି, ଆପଣ ଭିଡିଓ ଲାଷ୍ଟ ଯାକ ଦେଖୁନ୍। ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖାବା, ଆପଣ ଘିନବାର ମନ ନାଇଁ ଥିଲେ ବି ଘିନି ନେବେ, ଆପଣ ଖାଲି ୱେଟ୍ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ କଲର ଡିଜାଇନ। ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ। ପୁରା ସେ ବୋଥ୍ ସାଇଡ୍ ଦେଖ ଲେଖା ଦିଶୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ ସେ 6-7। 4300। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 4300। ଏଇଟା ଭିଲ୍ ଦୁଇ ପିସ୍ ଅଛେ। ଦୁଇ ପିସ୍ ବି ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ହେଲା? ତାପରେ ବିଲେଇ ଥାନ ତ ଦେଖୁନ୍, ଫେର୍ ବାହାରଲା ନ। ଫେର୍ ଏଇଟା ବାହାରଲା। ପୁରା ଭରିଛେ ବଣ୍ଡଲ ବାଟେ। ପୁରା ଭରିଛେ। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖେଇଦେମା ଉଲାଲାଟା ମାନେ, କିଛିଟା ରେଟ୍ ମାନେ ଘା କହିଦେମା। ଆମେ ତ ଖୁଲି କରି ଦେଖେଇ ନା ପାରୁ, ଖାଲି ରେଟ୍ ମାନେ କହିଦେମା। ତ ଦେଖମା ହ୍ୟାଙ୍ଗିଂ କଲା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ପହଲା ଦେଖି ଦଉନ୍। ଇ ମୁଡ଼ ନୁ ସେ ମୁଡ଼ ଯାକ ପହଲା କେ ଦେଖି ଦଉନ୍। ତାପରେ ରେଟ୍ ମାନେ କହେମା। କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ହେଲା, ଏ ସବୁ କେତେରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ଆସବା, ଏ ମାନେ ୱାର୍କ ଆସବା, କେତେରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ପ୍ଲେନ୍ ଆସବା। ହେଲା, ଏତାର ରେଟ୍ ଦେଖୁନ୍, ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା, ତାଜମହଲ ଡିଜାଇନ, 9500 ଟଙ୍କା। ହେଲା, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ ସପ୍ଟା ଅଛେ, ମଝାରେ ହରିଣ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଅଛେ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଏତାର ଲୁକ୍ ଟା ଦେଖୁନ୍। ଏତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଟା ଦେଖୁନ୍, ୱାର୍କ ଆସବା। ଏନ୍ତା। ହେଲା, 12,000 ଟଙ୍କା ଏଟା। 12,000 ଟଙ୍କା। ହେଲା, ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଷ୍ଟାର, ଟ୍ରିପଲ ଷ୍ଟାର ଏଟା। ଟ୍ରିପଲ ଷ୍ଟାର ଆଜ୍ଞା। ଟ୍ରିପଲ, ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ। ହେଲା, ଏତେ ପ୍ଲେନ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ଏତାର ଦାମ ହେଲା 10,000 ଟଙ୍କା। 10,000 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଟ୍ରିପଲ ଷ୍ଟାର। ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ। ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ ଏଟା ଆମର। ହେଲା, ଏଟା ଆସବା 9500 ଟଙ୍କା। 9500। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସିଙ୍ଗଲ ସପ୍ଟାରେ। ସିଙ୍ଗଲ ସପ୍ଟାରେ ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ପ୍ଲେନ୍ ବ୍ଲାଉଜ ଆସବା। ମିନ୍ଟେ, ୱାର୍କ ଅଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା। ହଁ। ୱାର୍କ ବାଲା ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ଆସବା 7700 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 7700 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ଆଉ ଗୁଟେ କେନ୍ତା ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରିପଲ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ, ମାନେ ସପ୍ଟା କେନ୍ତା କାମ ଖାଲି ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ପ୍ରିମିୟମ। ପ୍ରିମିୟମ। ଏଟା ବ୍ଲାକ୍ ଟା ଉଲା ହେଇଛେ, ଏତାର ଗ୍ରୀନ ଟା ଆମେ ମେହେନ୍ଦି କଲର ଟା ତଲେ ଦେଖେଇଦେମା, ଖୁଲି କରି ପୁରା। ହେଲା, ଏତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ପ୍ଲେନ୍ ଆସବା। ଏତାର ଦାମ ଆସବା 12,500 ଟଙ୍କା। ହେଲା, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରିପଲ ଷ୍ଟାର ୱାର୍କ ବାଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ୱାର୍କ ବାଲା, ଆମର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ଭିଲ୍ ଷ୍ଟାର ଆସବା, ଆଁଚଲ ରେ ଭିଲ୍ ଷ୍ଟାର ଆସବା। ଆଁଚଲ ରେ ବି ଷ୍ଟାର ଆସବା। ଆଁଚଲ ରେ ବି ଷ୍ଟାର ଆସବା। ହଁ। ଏଟା ବହୁତ ଲୋକ ପଚରଉଥିଲେ, ଏଟା ଆସିଗଲା ନା ଆମର ନିକେ, 10,500 ଟଙ୍କା। 10,500 ଟଙ୍କା। 10,500। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ଲୁକ୍ ଟା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ମାନେ ସେ ଲହଡ଼ା ମାରୁଛେ କେଁ କହେବେ। ହଁ। ହେଲା? ଲହରିଆ ଡିଜାଇନ। ଲହରିଆ ଡିଜାଇନ। ଟ୍ରିପଲ ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ। ଏତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଦେଖିଦେମା। ପ୍ଲେନ୍ ଆସବା। 9000 ରେ ଆସବା। 9000 ଟଙ୍କା। 9000 ରେ ଆସବା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ଧଡ଼ି ବାଲା। ତଲେ ଶଙ୍ଖ ଅଛେ, ମଝାରେ ଚକ ଅଛେ। ବହୁତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲୁକ୍ ଟା ଏତାର କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଖାଲି ଦେଖୁନ୍। ଏତାର ଲାଇଟ୍ କଲର, ଏଟା ପଛା ମାନେ ଉପରଟା ଆସବା। ଏଟା ଆସବା 7000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 7000 ଟଙ୍କା। ହଁ। ଏତାର ଛଅ ବର୍ଡର ବାଲା ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ, 6500 ବି ଦେଖିଥିବେ, ଲେକିନ ଏ କ୍ୱାଲିଟି ଆପଣ ନା ପାଇ ପାରନ୍। ହେଲା? ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆମେ ଟିକେ ଚେକ୍ କରିଦେମା। ନାଇଁ ନ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଏଥିରେ ନାଇଁ ନ। ପରଭା ଡିଜାଇନ, ବୈତ ଡିଜାଇନ। ବୈତ ପ୍ଲସ୍ ସପ୍ଟା ଭିଲ୍ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ଚେକ୍ ଚେକ୍ ବାଲା ସପ୍ଟା ଭିଲ୍ ଅଛେ। ହେଲା, ବୈତ ଅଛେ, ଉପରେ ପରଭା ଭିଲ୍ ଅଛେ, ହଁ। ମଝାରେ ସପ୍ଟା ଭିଲ୍ ଅଛେ। 7-8 ହଜାର ହେଇଥିବା ଯେନ୍ତା କ୍ୱାଲିଟି କାମ। ବିଲକୁଲ, 7000-8000 ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଦଉଁ ଏତ୍କି ରେ। କେତେରେ ଦେବେ? ବିଲକୁଲ ମାନେ 6150 ଟଙ୍କାରେ ଦେମା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ରେଟ୍? ହୋଲସେଲ ରେଟ୍। ଇ ଲାଇନ୍ ରେ ଯେନ୍ତା ଉଲା, ଇଟା ବି ମୁଇଁ 8-9 ହଜାର ହେଇଥିବା ବୋଧେ ଯେନ୍ତା। ନା, ନା, ଇଟା 6150 ଟଙ୍କା ଇତାର ରେଟ୍। ଖୁଜୁଥିବେ ଦେଖୁନ୍, ଏତ୍କି ଶସ୍ତା। ଖୁଜୁଥିବେ, ମାନେ ଇ ଶାଢ଼ୀଟା ଖୁଜୁଥିବେ ଆପଣ। କାହିଁ ନା ମିଲେ। କାହିଁ ନା ମିଲେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଦେଖିଦେମା, ୱାର୍କ ଆସବା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ହେ, ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଏତାର ଲୁକ୍ ଟା ଦିଶୁଛି ଯେ। ହେଲା, ଏତାର ଆଁଚଲ ରେ ଭିଲ୍ ଏ ସପ୍ଟା ଆସବା। ହେଲା, ଆଁଚଲ ରେ ଭିଲ୍ ଇ ସପ୍ଟା ଆସବା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଏତାର ଲୁକ୍ ଟା ଦିଶୁଛେ। କଲର ଟା ଭିଲ୍ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। 9500 ଟଙ୍କା। 9500 ଟଙ୍କା। ହେଲା, ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆରେ ଥର ଆମେ ଏତାର ସେ ବ୍ଲାକ୍ ଆଉ ଗ୍ରୀନ ରେ ଦେଖା ହେଇଥିଲା। ଏ ଥର ଦେଖୁନ୍, ମେରୁନ୍ ଆଉ ଲାଇଟ୍ କଲର ରେ ଦେଖା ହେଇଛେ। ଏଟା ବି ଷ୍ଟାର ବାଗିର ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏତାର ରେଟ୍ ହଉଛେ 7500 ଟଙ୍କା। 7500 ଟଙ୍କା। ଏତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା କି ନା ଆସେ, ଟିକେ ଚେକ୍ କରିଦେମା। ନା ଆସେ ଏତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ଏଟା ତ ହେଲା, ସରଲା। ତାରପରେ ଦେଖମା ଆମେ। ତାପରେ ଦେଖମା, ମୁଇଁ କହୁଥିଲି ଆଉ ଗୁଟେ, ଏତାର କଥା କହୁଥିଲି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଉ ଗୁଟେ କଲର କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ କଲର ଟା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ଖୁଲି କରି ଆମେ ହେଟା ଦେଖେଇଦେମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ହେଲା। ନମ୍ବର ଏ ଦେଖୁନ୍। କଲର ହେଇଛେ। ହେଲା, ତାର କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ହେଲା, ଏଟା ହଉଛେ 12,500 ଟଙ୍କା। 12,500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ ଶାଢ଼ୀ। ପୁରା ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହିଁ ଆଜି ଆମର ଭିଡିଓ ରେ ଭାଇରାଲ କରମା। ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ ହିଁ ଏଇଟା। ଆଜି ପ୍ରିମିୟମ ଶାଢ଼ୀଟା ତାର ମାନେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଶୋରୁମ ମାନକୁ ଗଲେ ତ 15,000, 20,000। ସିଓର, ସିଓର, ସିଓର। ହେନ୍ତା ପଡ଼ବା। ଏଇଟା କିଛି ନାଇଁ ହେଲେ ବି 4-5 ହଜାର ଡିଫରେଣ୍ଟ ରେ ଆପଣମାନେ ନଉଛନ୍। ସିଓର, ସିଓର। ତାରପରେ ଦେଖମା। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖମା, ଏ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ କେତେଟା ଦେଖେଇଦେମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ପୁରା କୋଣାର୍କ ମନ୍ଦିର ଡିଜାଇନ। କୋଣାର୍କ ମନ୍ଦିର ଡିଜାଇନ, 6000 ଟଙ୍କାରେ। 6000 ଟଙ୍କାରେ। ହେଲା, ଆମେ ଡବଲ ବର୍ଡର ଯୁଡ଼େ ରେଟ୍ ର ଦେଖାମା। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ, ଛଅ ବର୍ଡର ବାଲା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, 6500। 6500 ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ବର୍ଡର ବାଲା ବି ହେଭି ୱାର୍କ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍, ହଁ। ହେଭି କାମ ହେଇଛେ। ହେଲା, ଡବଲ ବର୍ଡର 6000 ବାଲା ଦେଖେଇଥିଲୁ, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ 6200 ରେ। 6200 ରେ, ତାର ଅଧିକା ଟିକେ କାମ ଅଛେ, କ୍ୱାଲିଟି। ଅଧିକା କାମ ଅଛେ, କ୍ୱାଲିଟି ଅଧିକା ଅଛେ, କପଡ଼ା ଆପଣ ଛି ଦେବେ, ବହୁତ ଅଲଗା ଲାଗବା, ଦେଖୁନ୍। ଜନା ହେଇଯାଉଛି, ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା। ହେଲା, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍। 6200 ରେ। 6200 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ, 6200 ରେ। କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଖାଲି କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ। ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛି ଡବଲ ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଡିଜାଇନ। ପୁରା ମାନେ ସାଇନିଂ ଆଉଛି। ସାଇନିଂ ଆସବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ 6000 ବାଲା ଏଇଟା। ମାତ୍ର 6000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ସାଇନିଂ ବାଲା ହେ। ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ସାଇନିଂ ଡବଲ। ବହୁତ ସାଇନିଂ ଆସବା। 6000 ଟଙ୍କାରେ। 6000 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା ଡବଲ ବର୍ଡରରେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଖାଲି ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଦେଖୁନ୍। ହେଲା? ଆଁଚଲ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଜିନା ୱାର୍କ ଅଛେ। ଜିନା ପାଟର ଯେନ୍ ଜିନା ପାଟ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ସେ ଡିଜାଇନଟା ଇନୁ ପଡ଼ିଛେ। ୱାର୍କ ରେ। ୱାର୍କ ରେ ପଡ଼ିଛେ। 6200 ଟଙ୍କା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଇଟ୍ କଲର ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର କ୍ୱାଲିଟି ଖୁଜବେ ବେଲେ କାହିଁ ନା ପାରା, କେନ୍ତା କାମ ଇ ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 6200। 6200 ରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏତେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ଆପଣ ଏତାର ଏ ଡିଜାଇନର ପୁରୁଣା ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଦେଖିଦେବେ। ତାପରେ ରେଟ୍ ସମାନ କରବେ। ଏତେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। କମ୍ପେୟାର କରବେ। ମାନେ, ରେଟଟା କମ୍ପେୟାର କରବେ। ଇ ଶାଢ଼ୀ ତ ଦେଖଲେ ସେ ଜ୍ୟେଷ୍ଠ ମାସ କେ ସୋରେ ସି। ହଁ, ସେ ସମୟ କେ ବହୁତ ଚଲୁଥିଲା। ବହୁତ, ବହୁତ, ମାନେ, କହି ନା ହେ, ଏତକି ମାନେ, ଏତକି ଭାଇରାଲ ହେଇଛେ। ଫେର ସେ ସିଜନ ଆସିଗଲା ଏଟା ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଏତାର ରେଟ୍ ଆସବା 6600 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। ମାତ୍ର 6600 ଟଙ୍କା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ରୁ ବି ଶସ୍ତା। ହୋଲସେଲ ରେ ବି ହୋଲସେଲ ହେ। ହୋଲସେଲ ରୁ ବି ହୋଲସେଲ ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଆପଣ ଏଟା ନେଇ କରି ବି ହୋଲସେଲ କର୍ମି କଲେ ବି ଚଲବା। ବିକଲେ ବି ଚଲବା ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ହେତକି ଚିପ୍ ପ୍ରାଇସ ରେ ଆପଣ ମାନେ ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣ କାହିଁ ଯିବା ନା ପଡ଼େ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବି ଅଛି। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ମାନେ 6000 ରେ। ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ କେ ଆସନ୍, ଶସ୍ତା ଶସ୍ତା 6000। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆମର ଏନ୍ତା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା ଏନ୍ତା ମିଲି ଯାଏସି ବହୁତଟେ, 6200 ବାଲା। ଭିଡ଼ିଓ ରେ ଲେକିନ୍ ସବୁ ଦେଖା ନା ହୁଏ। ଭିଡ଼ିଓ ରେ ଦେଖା ନା ହେ, ଆପଣ ଘରକେ ଆସବେ, ଦେଖବେ। ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖି ପାରବେ। ଦେଖବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ହେଲା। ତାପରେ ଏ ଦେଖୁନ୍, 6000 ରେ ଡବଲ ବର୍ଡର। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଡବଲ ବର୍ଡର, ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି। ଦେଖୁନ୍। ହେଲା, ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ, 6000 ରେ। 6000 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ସରି, 6000 କହୁଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆସବା 5000 ରେ। ପୁରା ଶସ୍ତା। ପୁରା ଶସ୍ତା, ଏ ଦେଖୁନ୍। 5000 ରେ ଡବଲ ବର୍ଡର। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ। ଆର ଫୁଲ୍ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍। 5000 ରେ। ଏଟା ଗୁଟେ ପିସ୍ ହେଇଛେ ଖାଲି। ଗୁଟେ ପିସ୍ ପହଲା ହେଇଛେ ଏଟା। 5000 ଟଙ୍କାରେ। 5000 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ ରେମଣ୍ଡା। ଦେଖୁନ୍। ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଛଅ ଧଡ଼ି ବାଲା। ଛଅ ଧଡ଼ି ବାଲା ଏଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଆଁଚଲ। ହେଲା। ଫୁଲ୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ୍ ବଡି ରେ ଦେଖୁନ୍। 6500 ଟଙ୍କାରେ। 6500 ଟଙ୍କାରେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ। ଡବଲ ବର୍ଡର। ଡବଲ ବର୍ଡର। ସୁପାରୀ ବର୍ଡର ଅଛେ। ଲେକିନ୍ କପଡ଼ା କ୍ୱାଲିଟି ବହୁତ ଅଲଗା। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଆଁଚଲ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ବଡି ରେ ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର ଅଛେ, ୟେଲୋ କଲର ରେ ଥାଇକରି, ଡବଲ ଧଡ଼ି ଥାଇକରି। 5700 ଟଙ୍କାରେ। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 5700 ଟଙ୍କାରେ। ପାଟ ଧଡ଼ି ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ତାର ଡବଲ ବର୍ଡର ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି ଶାଢ଼ୀ। ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି, ଦେଖୁନ୍। କପଡ଼ା 120 ବାଇ 120, ପୁରା ଯେନ୍ଟା ତାର ଟପ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବାହାରୁଛେ ଖାଲି। ଆଜିର ଶାଢ଼ୀ ପୁରା କଲେକ୍ସନ ମାନବାର ପଡ଼ବା। ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ବର୍ଡର। ଛଅ ବର୍ଡର। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଇ ଦାଦା, ଇ ଡିଜାଇନ ମାନେ ତ ପୁରା ଟାଉନ ଆଡ଼କେ ପଲେଇଲା, ଆପଣ ତ ପୁରା ବହୁତ, ବହୁତ, ବହୁତ। 1000 1200 ଅତକା ବିକଲେ ବି ନେଇଯିବେ। ହଁ, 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 ହଁ। ଲେକିନ୍ ଆମେ ନା ବିକୁ। ନାଇଁ ବିକୁ, ପୁରା ହୋଲସେଲ ରେଟ୍ ମାନେ ହୋଲସେଲ ରେଟ୍। ଝନେ ହେଲେ ତମେ, ହଁ, ପୁଷାବା ତାହାକେ। ପୁଷାବା। ସେଥିଲାଗି ତ ଆପଣ ଗାଡ଼ିଟେ ବି ଭଡ଼ା କରି କରି ଆସବେ, ମୋର୍ ନିକେ ଖଣ୍ଡେ ଶାଢ଼ୀ ବି ନେଇ ଆସବେ, ପୁଷାବା। ପୁଷାବା, ଭାବୁନ୍। ହେଲା, 7700 ଟଙ୍କା। 7700 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ବି ବାହାରିଲାନୁ। ଆର୍ ଗୁଟେ ଜିନିଷ ବି କହିଦଉଛେ, ଆପଣ ରେମଣ୍ଡା ପହଞ୍ଚିଲା ବି କଲ୍ କରବେ, ଯାଇକି ଦାଦା ଯେନ ଯେତ୍କି ଭିଡ଼ ଥିଲେ ବି ନିଜେ ରିସିଭ କରିକି ଆଣିବେ। ନିଜେ, ହଁ। ଆଉ ଏ ଦୋକାନ ଆସିକି ବହୁତ ଆମେ ଏଇଟା ନା ଆନୁଥିଲୁ, ବାପ୍ତା ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ଟା ବହୁତ ଲୋକ ମାଗୁଥିଲେ। ଆମେ ଏଇଟା ତ ଖୋଲି କରି ନା ଦେଖୁଁ। ହେଲା। ଆପଣ ଏଇଟା ଜଣେ ଅର୍ଡର କରିଛନ୍ ବେଲେ ଆମେ ଆନି ଦେଇଛୁଁ। ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ଏଇଟା ଆମ ସାଙ୍ଗେ ଆଭେଲେବୁଲ ହେଇଯିବା। ପୁରା ବହୁତ ଭେରାଇଟି ମିଲିଯିବା। ହଁ, ଭେରାଇଟି ମିଲିଯିବା। ବାପ୍ତାର ବି ଆସିଯିବା। ହଁ, ବାପ୍ତାର ବି ଆସିଯିବା। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଉଲା ହେଇଛେ, ଏଇଟା ତାର ଡବଲ ପିସ୍। ହେଲା, ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ। ଏ ପ୍ଲେନ୍ ଉପରେ ଅଛି। କେଁ? ପ୍ଲେନ୍ ଉପରେ ଅଛି। ଧଡ଼ି ସପ୍ଟା ଦେଖୁନ୍। ଧଡ଼ି ସପ୍ଟା। ଡିଜାଇନର କଲେକ୍ସନ। ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ ତ ଇଏ ମାନବାର ପଡ଼ବା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ବଡି ବି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସଫା ଶାଢ଼ୀ। ପୁରା ସଫା ଶାଢ଼ୀ ଏଇଟା। ଇତା ନୂଆ ସଫା କାହିଁ ନା ପାନ୍। କାହିଁ ନା ପାନ୍। ମାତ୍ର 4500 ଟଙ୍କା, ଇତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା। ନା, ସେ ଦେଖୁନ୍, ଯେହେତୁ ପଶାପାଲି ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା କେନ୍ତା ରେଟ୍ ରେ ଦେଖୁନ୍। ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛି ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଇତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମାନେ ନା ଆସେ। ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି। ଇତାର ମାନେ ଆଁଚଲଟା ଭିତରେ ଅଛି। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଅଛି। ଭିତରେ ଅଛି। ଆଁଚଲଟା ଭିତରେ ଅଛି। ଇତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ। ଆସେ। ଦେଖୁନ୍, 4500 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 4500। ମାତ୍ର 4500 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଦାମ। ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଲ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଇତାର ବଢ଼ିଆ କଲର, ସପ୍ତା ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, ବଢ଼ିଆ ସପ୍ତା ନୁହେଁ, ବଢ଼ିଆ ସପ୍ତା ବାଗିଟେ। ବାଗିଟା, ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଲହରିଆ ପ୍ୟାଟର୍ନରେ ଅଛି। ଲହରିଆ ପ୍ୟାଟର୍ନରେ ଅଛି। ବଢ଼ିଆ। ଏଇଟା ଭିଲ୍ 4500। ମାତ୍ର 4500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ତା। ଏଇଟା ଭିଲ୍ ଦୁଇ ପିସ୍ ବାହାରବା। ଦୁଇ ପିସ୍ ବାହାରି ଯିବା। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ଶାଢ଼ୀ। ଦେଖୁନ୍, ଇତେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। 9500। 9500 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମାଠିଆ ଶାଢ଼ୀ, ଆମେ ଯେନ୍ଟା ଅଛି। ସେ ଦେଖୁନ୍, ମାଠିଆ ଶାଢ଼ୀ ଏଇଟା। ଏଇଟା ବି ତାଙ୍କର ଗୁଟେ ଷ୍ଟାମରା ଡିଜାଇନ। ହଁ, ଏଇଟା ଷ୍ଟାମରା ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ସେ ଫୁଲ ଗମଲା। ହଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏତେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ। ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ, ଏଇଟା 7000 ବାଗି ଦିଶି, ଲେକିନ୍ ଇତାର ଦାମ ବହୁତ କମ। କେତେ? ବହୁତ କମ। ଇତାର ଦାମ ଭିଲ୍ ଆପଣ ମାନେ ଭିଡିଓ କରି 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 ଆପଣ ଭିଲ୍ ରଞ୍ଚି ଜାନି ସାରିଲେନ। ହଁ। ମାତ୍ର 5200ରେ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଇତାର ନା। ନା ଆସେ, ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଡବଲ ସପ୍ତାର ଶାଢ଼ୀ ଦେଇ ପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। 6800ରେ। 6800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବହୁତଟେ ବାହାରବା। ଲେକିନ୍ ବହୁତଟେ ବାହାରବା। ଭିଜିଟ କରଲେ ଆପଣ ମାନେ ଜାନି ପାରବେ। ଆପଣ ଭିଜିଟ କରୁନ୍ ଘରକେ, ଆପଣ ସବୁ ଜାନି ପାରବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଯଦି ପାର୍ଟିକୁଲାର ଇ ଶାଢ଼ୀର ଆପଣ ଦୁସରା କଲର ଅପସନ ଯଦି ମାଗବେ ବେଲେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠେଇକି ଆପଣ ମାନେ ଫଟୋ ମାଗଲେ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେବା। ଏଇଟା ତ ପୁରା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଚକମକ ହେଇ ଯାଉଛି ପୁରା, ଏଇଟା ନା ବସନା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ବଡି, ଫୁଲ ବଡିଟା। ଫୁଲ ବଡି। 6500 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 6500। ମାତ୍ର 6500 ଟଙ୍କା। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଶାଢ଼ୀ। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଶାଢ଼ୀ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖମା ଫାଇନଲ କଲେକ୍ସନ। ଫାଇନଲ କଲେକ୍ସନ, ଏ ଦେଖୁନ୍। କଟନ ଉପରେ। କଟନ ଉପରେ ଏଇଟା। କାଲି ତ ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଭିଡିଓ ଆସବା। କାଲି ତ ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଭିଡିଓ ଆସବା। ଆମର ସେ ସିରିଆଲ ବାଗି ଗୁରୁବାର ଶୁକ୍ରବାର 10 ବଜେ ଫିକ୍ସ ହେଇଯାଇଛି। ହଁ, 10 ବଜେ ଫିକ୍ସ ହେଲେ। କଟନ ଶାଢ଼ୀ ଗୁରୁବାର ଆଉ ଶୁକ୍ରବାର ଦିନ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ। ପାଟ ଶାଢ଼ୀ, ଦେଖୁନ୍। ହେଲା, ଏଟାକେ ଆମେ ବସେଇ କରି ଦେଖମା, ବସେଇ କରି ଦେଖମା। ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଦେଖମା ଦାଦା, ଟିକେ। ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଦେଖମା, ହେତାର ଲାଗି। ଏ ଦେଖୁନ୍। ହେଲା? କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ? 7000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 7000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 7000 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ପାନ ପତର ସପ୍ତା। ଡବଲ ପାନ ପତର ସପ୍ତା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ହେଲା? ଆଉ ଫୁଲ ବଡି ଟା। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ନା ପ୍ରକାର ଅଛେ। ଏନ୍ତା ଅଛେ। 8500 ଟଙ୍କା। 8500 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ। କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଦେଖବେ। ପୁରା ନୂଆ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ ହେ, ପୁରା ନୂଆ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ହପ୍ତା ପୁରା କଲେକ୍ସନ ଅପଡେଟ ଅଛି କେଁ? ହଁ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ହପ୍ତା ଅପଡେଟ ହେବା। ଏ ଦେଖ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ? 8500 ଟଙ୍କାରେ। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 8500 ଟଙ୍କା। ଜବରଦସ୍ତ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ କ୍ୱାଲିଟି କଲର, କେନ୍ ହିସାବରେ କାମ, ମାତ୍ର 8500 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରଜାପତି ବାଲା। ପ୍ରଜାପତି ବାଲା ଏଟା। ପ୍ରଜାପତି। ପ୍ରଜାପତି ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ମଣିଷ। ମୋର୍ ଆଗରୁ ତ ଆପଣ କହିଦେଲେ ବେଲେ ଆମେ କାଣା କହେମି? ହଁ, ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ତା ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ ପୁରା ସିନେରୀ ଆଁଚଲ। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହଉଛେ ମୁନୁଷ ମୁହଁ, ଦେଖୁନ୍। ମୁନୁଷ ମୁହଁ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଲେକିନ୍ ଦୁରିଆନୁ ପ୍ରଜାପତି ବାଗି ପ୍ରଜାପତି ବାଗି ଦିଶୁଛେ। ଆହିର ଦାଦା, 8000 ଟଙ୍କା। 8000 ଟଙ୍କା, ପୁରା ଯେନ୍ ରେକର୍ଡ, ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖାଲେ ନ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଖାସିୟତ ଶାଢ଼ୀ। 6800ରେ। 6800 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ଧଡ଼ି ବାଲା, ଫେର୍ ଲହରୀ ସପ୍ତା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ସପ୍ତା, ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲରରେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଭିଲ୍ 6500ରେ ଦିଆଯିବା। ପୁରା ହୋଲସେଲ। ଏ, 6.5 କହୁଛେ, 6800ରେ। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 6800ରେ ଏଟା ଭିଲ୍ ଦିଆଯିବା। ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ତା 6800ରେ। ଦେଖୁନ୍, କାଇଁ ଖୁଜବେ ବେଲେ ବି ଏତ୍କି ସସ୍ତା ପାନ୍। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। 6500। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 6500 ଟଙ୍କା। 6500। ଖାଲି ଆପଣ ରେଟ୍ ଶୁନୁଥାଉନ୍, ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁଥାଉନ୍। ଇ ଶାଢ଼ୀଟା, ସେ ଅଲଗା ଶାଢ଼ୀଟା ଦେଖିଦେମୁ, ସିଙ୍ଗଲ ସପ୍ତା ହେ ରେଟ୍ରେ ଦଉନ୍ କହିଲେ ନା ହୁଏ। ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖା ହଉଛେ, ଯେନ୍ ରେଟ୍ କହୁଛେ, ସେ ଶାଢ଼ୀ ଦିଆଯିବା। ରେଟ୍ ହେ ସେଟା। ହଁ। ସେଟା ହିଁ ରେଟ୍ ହେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ସେ ଶାଢ଼ୀଟା ଦଉନ୍ କହିଲେ ନା ହୁଏ। କାଏଁ ହେଲେ ଅତକା ହେଲା, କାଏଁ ହେଲେ କମ୍ ହେଲା, ସେଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଆର୍ଗୁମେଣ୍ଟ। 7700 ଟଙ୍କା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। 6800। 6800 ଟଙ୍କା। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଡିଜାଇନ ମାନେ ଦେଖୁଥାଉନ୍। ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଫେର୍ ଗୁଟେ କେ? ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଫେର୍ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏତେ ଏଟା ତ ଆଉ ବଢ଼ିଆ ସଫା ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା। ଆଁଚଲ ବି ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଷ୍ଟାର ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ରେ ବି। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ରେ ବି ଦେଖୁନ୍ ଷ୍ଟାର ଅଛେ। ଷ୍ଟାର ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ରେଟ୍ ତ ଏଟା 10 ଉପରେ ହେଇଥିବା। ବିଲକୁଲ 10 ନା ଡେଗେଁ। 9 ଉପରେ ହେଇଥିବା। 9 ବି ନା ଡେଗେ ମିତା ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 8999 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର। ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 8999 ଟଙ୍କାରେ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍। 7300। ସରି, 7000। 7000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ସପ୍ତା। ଡବଲ ସପ୍ତା। କେନ୍ ପାଲି କେନ୍ ରେଟ୍ ହଉଛି। ହେଲା। ସେଥିଲାଗି ବୋଲେ ଆମେ ଡେଟ୍ ମେନସନ କରିଦେଉଛୁ, ଯେନ୍ ପାଲିଟା 8 ଦିନ ଭ୍ୟାଲିଡ ଥିସି ସେ ଭିଡିଓର। ଯେନ୍ ହପ୍ତା ଦେଖାଇଥିବା, ସେ ହପ୍ତାର ହିଁ ଖାଲି ମାନେ ରେଟ୍ ଏ। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ। 6800। 6800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଆରେ ମାନେ ଆରେ କାଉଣ୍ଟରରେ, ପାଟ କାଉଣ୍ଟରରେ ଦେଖୁଛନ୍ କଷ୍ଟମର। ଦେଖୁଛନ୍, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କଷ୍ଟମର। ସେତାର୍ ଲାଗି ବୋଲି ଆମର ଟିକେ ଭିଡିଓଟା ଲେଟ୍ ହଉଛି। ଦେଖୁନ୍। CCTV ସବୁଆଡ଼େ ଲାଗିଛି। 6800ରେ। 6800 ଟଙ୍କାରେ। ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବହୁତଟେ ବାହାରବା, ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ପିଙ୍କ କଲର। ଲେକିନ୍ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖେଇ ନା ହୁଏ, କାଏଁ ବୋଲେ ଭିଡିଓ ଲିମିଟେସନ ଥିସି ଟାଇମର, ସେଥିଲାଗି। ପିଙ୍କ କଲରଟା। ଭିଜିଟ କରଲେ ସବୁ ଦେଖି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍। ହେଲା। ହେଲା, ଆଁଚଲ୍। ଫୁଲ ବଡିଟା। 6800। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, 6800 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ। ଦେଖୁନ୍। ଏ ବଢ଼ିଆ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍ ଡିଜାଇନ। ଡବଲ ସପ୍ତା। ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ୍‌ରେ ବି ସପ୍ତା। ଆଁଚଲ୍‌ରେ ବି ସପ୍ତା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍‌ରେ ବି ସପ୍ତା। ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍ ପୁରା। ହେଲା, 8500। ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ବାଲା, 8500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ରେଟ୍ ବି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଶସ୍ତା ଅଛି, 8500ରେ ଦେଖୁନ୍, ମୁସ୍କିଲ ଏ ଡିଜାଇନ ମାନେ ମିଲବା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଶୋରୁମ ବରାବର ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଶୋରୁମ ନେ ଯେନ୍ ମିଲସି ହେ କ୍ୱାଲିଟି, ତାନୁ ଜିତି ପୋଷ କରି ଯିବା। ଏଟା ଆସବା 7000 ଟଙ୍କାରେ। ମାତ୍ର 7000 ଟଙ୍କାରେ। ଆର୍ ବେଶୀ କଲେକ୍ସନ ନାଇଁ। 6000 ମିନିଟେ, ଏତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଥିବା ବେଲେ ୱାର୍କ ଅଛେ। ୱାର୍କ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ଗୁଟେ ଉଲା ହେଇଛେ ମିତା ଲାଗୁଛେ। ନାଇଁ, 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 ଉଲା ହେଇଛେ। ପିଙ୍କ କଲର ଉଲା ହେଇଛେ। ଉଲା ହେଇଛେ, ଉଲା ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତାର ଲାଲ କଲର। ହେଲା? ଏ ଦେଖୁନ୍, 7700ରେ। 7700 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପିଙ୍କ କଲର ଉଲା ହେଇଛେ, ରେଡ କଲର ଆମେ ଦେଖେଇଦେମୁ। ଏଟା ହଉଛେ ତାର ଆଁଚଲ୍। ଆର୍ ତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ହଉଛେ ୱାର୍କ। ହେଲା, ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଦିଶଛି। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା ଟ୍ରିପଲ ସପ୍ତା। ଟ୍ରିପଲ ସପ୍ତା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ୍। ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡିଟା। 9000 ଟଙ୍କା। 9000 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏତାର ଆମେ ସେ କଲର ଉଲା ହେଇଛେ, ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲର। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ତାର ଅରେଞ୍ଜ କଲର, ଇଏ ୟେଲୋ କଲର ଦେଖୁନ୍, 9500 ଟଙ୍କା। ଆଁଚଲ୍, ଏଟା ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, 9500 ଟଙ୍କା ୱିଥ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ବଢ଼ିଆ, ପୁରା ଅକଲିଆ ସପ୍ତାଟେ ଅଛେ। ଅକଲିଆଟା, ଅକଲିଆଟା। ଏ ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ୍। ହେଲା। ଆର୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ନମ୍ବର ଲାଗୁଛେ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। 8200। 8200 ଟଙ୍କା। ଆର୍ ଜଲଦି ଜଲଦି ଦାଦା। ଆର୍ ଦୁଇ ଚାରଟା ଅଛେ। ଆର୍ ବେଶୀ ବି ନା, ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ସବୁ ନୂଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। 35 ମିନିଟ୍ ଭିଡିଓ ଉପରେ ଡେଗି ଗଲାନ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଏତ୍କି ଧନ୍ୟବାଦ, ଏତ୍କି ଧରିଆ ଯାଏ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ଆର୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ୱିଥ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଫାଇନ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଶାଢ଼ୀ, କଲର ବି ଦେଖୁନ୍। 8600। 8600 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ସେଟା, ଆମର କାଣା କି ପାଟଲି। ପାଟଲି ଡିଜାଇନ। ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ବଢ଼ିଆ। ଫୁଲ ଭିଡିଓ, ମାନେ ଭିଡିଓ କହୁଛେ, ଆମର ଫୁଲ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ହେଲା? ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ପାଟଲି, ଏଟା ହଉଛେ ପାଟଲି ଡିଜାଇନ। ପାଟଲି ଡିଜାଇନ ଶାଢ଼ୀ। ହଁ, ଏ ଦେଖୁନ୍, ତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଏଟା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ୱାର୍କ ଅଛେ। ହେଲା? ଆର୍ ଏଟା ତାର ମୁହଁ। ମୁହଁଟା ଦେଖୁନ୍। କେତେ ହିସାବର ବୁନକର। ହେଲା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଲାଇଟ୍ କଲର୍ ରେ। ଲାଇଟ୍ କଲର୍ ବି ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଲାଇଟ୍ କଲର୍‌ଟେ ବି ଆସିଛେ। ରେଟ୍ ସେମ୍ ଆସବା ନେ? ରେଟ୍ ସେମ୍ ଆସବା, 8700 ଟଙ୍କା। 8700 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ଯାହାକୁ ଯେନ୍‌ଟା ଦରକାର, ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରି ଯାହାକେ ଯେନ୍‌ଟା ଦରକାର, ସେଟା ହିଁ ନେବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରି ପଠାଉନ୍ ଆଉ ଅର୍ଡର କରୁନ୍। ଦୁଇଟା ପୁରା ସମାନ ଅଛେ, ଖାଲି କଲର୍ ଅଲଗା ଅଲଗା। ଦେଖୁନ୍, 8700 ଟଙ୍କାରେ। ଏ ଦେଖୁନ୍ ଗୁଟେ। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ତା। ଡବଲ ସପ୍ତାରେ। ଦେଖୁନ୍। Incoming voice call from +91 8 ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ତା। ଦିଶୁଛେ ଯେ। 7500। 7500 ଟଙ୍କା। ଏତେ ୱାର୍କ ଆସବା ମିତାର ଲାଗୁଛେ। ହଁ, ୱାର୍କ ଅଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ମାତ୍ର 7800 ଟଙ୍କା। ବେଶୀ ତ କଲେକ୍ସନ ନାଇଁ ନ, ମାତ୍ର ଦି ଖଣ୍ଡ ରହେଲା। ଏତେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସବା। ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ଧଡ଼ିରେ ଷ୍ଟାର ସପ୍ତା। ଏଟା ପୁରା ମାନବାର ପଡ଼ବା ଯେନ୍ କଲେକ୍ସନ ପୁରା ଦେଖୁନ୍। ଖୁଶ ଲାଗିବା ଦେଖିକରି। ଦେଖୁନ୍, ଘିନୁନ୍ ନା ଘିନୁନ୍। 8500। 8500। ପୁରା ଦେଖୁଥା ବଇଲେ ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଯେନ୍ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ରଖିଛନ୍। ତାର ଆଜିର ଲାଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ସପ୍ତା। ଡବଲ ସପ୍ତାରେ ଦେଖୁନ୍। ରାମା ଗ୍ରୀନ ଲାଇଟ୍ କଲର ଅଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଲର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ। ପୁରା ସେ 8-9 ହଜାର ଟଙ୍କା ଶାଢ଼ୀ ପାଇ ଦିଛେ, ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା ଦାଦା? 7800 ଟଙ୍କାରେ। ମାତ୍ର? ମାତ୍ର 7800। ପୁରା ଧମାକା କଲେକ୍ସନ, ଜୋରଦାର କଲେକ୍ସନ। ଆପଣ ମାନେ ଏ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଅନଲାଇନ ଅଫଲାଇନ ଦୁଇ ମାଧ୍ୟମରେ ଘିନି ପାରବେ। ଯେନ୍‌ଟା ଶାଢ଼ୀ ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ଯଦି ଅନଲାଇନ ଘିନବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍, ଉପରେ ଯେନ୍ ନମ୍ବର ଦିଆହେଇଛେ, ସ୍କ୍ରିନଶଟଟା ପଠାଉନ୍, ଆଉ ଆଡ୍ରେସ ପେମେଣ୍ଟ କଲା ବାଦ ଆପଣଙ୍କୁ ଶାଢ଼ୀଟା ପଠେଇ ଦିଆହେବା। ଯେନ୍ ମାନେ ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ଆଇବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ତାଙ୍କର ଦୁକାନଟା ଆଡ୍ରେସ କହି ଦଉଛେ, ରେମଣ୍ଡା, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବରଗଡ଼, ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରନୁ ମାତ୍ର 40 କିଲୋମିଟର, ବରଗଡ଼ ସହରନୁ ମାତ୍ର 20 କିଲୋମିଟର। ତ ଏଇଟା ହେଲା ଆବାର ରାସ୍ତା। ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ଫିର୍ ବି ଯଦି ଜାଣି ନା ପାରଲେ ରାସ୍ତାଘାଟ, ଉପରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନମ୍ବରରେ କଲ୍ କରବେ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁରା ରାସ୍ତାଘାଟ ବତେଇ ଦିଆହେବା। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟରେ କହୁନ୍। ଯଦି ଭଲ ଲାଗଲା, ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକେ ପହଲା ଥର ଆଇଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍। ଆଉ ଭିଡିଓ ଯଦି ଆପଣ ଫେସବୁକରେ ଦେଖୁଛନ୍, ପେଜକେ ଫଲୋ କରୁନ୍। ତ ଏ ଭିଡିଓ ଏଣ୍ଡ କରମା, ଫିର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।